Merheba, ma bi xêr, şarê ma, ma bi xêr, merheba, embazên. Her wext, her dem weş. Ewro rocê roşan a. Roşanê mang û aşmê Remezan. Roşanê şima bimbarek bo. Şima zaf roşanan vînerê. Roşanê şima tim wertê haştî, embazê, dostê, sêcîyê bo. Gel şar ma, miletê ma, embazên, ewro şima zon alemê pêro musulmanan, ayî ki roje guretî zî, ayî ki nigureto zî, ewro roşan bimbarek kenê. Ma zî ki roşanê şarê xo bimbarek kenê. Eynî ke rocî gureto, eynî rê kefaret bo. Eynî ki zî nigureto, bi zerra pak, zerra weş, roşan bimbarek kenê, eynî zî roşanê eynî zî bimbarek bo. Merhaba, saygıdeğer halkımız, kıymetli vatandaşlar. Bugün Ramazan ayının birinci bayram günüdür. Bu vesileyle uzun zamandır kendimiz yayın açmadık. Zaten pek yayın da açmayız. Ama böyle önemli günlerde, toplumsal günlerde, inanç günlerinde, kültürel tarihimizdeki bize mal olmuş değerlerimizin günlerinde durum el verdikçe yayın açar, sizlere mesajlarımızı bildiririz. Bu vesileyle Ramazan bayramınız mübarek olsun. Barış, huzur, kardeşlik, eşitlik içerisinde olsun. Ülkemizin demokrasisi için, halklarımızın demokrasi geleceği için, refah için hayırlara vesile olsun efendim. Hepinizin bayramını kutlarız. Evet arkadaşlar, biraz bir yayın açmak istedik. Sayın eş genel başkanım Hüseyin Özdağ biraz sonra yayına katılacak. Yine bizim tanıdığımız, profilinden tanıdığımız, isminden tanıdığımız arkadaşlarımızı da yayına alırız. Ama yayın hassastır. Biz tabii ki bu ülkede tarafız, halkımızın, haklarımızın tarafıyız, siyaset yapıyoruz. Maalesef siyaset hem gerçekten layıkıyla yerine getirdiğinizde bir hizmet alanıdır. Ama maalesef siyasette de rakipler, iktidar endeksli rakipler olduğu için siyaset Türkiye'de gerektiği gibi yapılmıyor maalesef. Daha çok algılar üzerinde, ötekilerin inkarı üzerinde bina edildiği için maalesef bizim ülkemizde siyasi ortamlar biraz gergin olur. O sebeple bizim tanımadığımız arkadaşlar, vatandaşlar hoş görsünler. Yorumlarıyla bizim bu programa katkı yapabilirler. Ama tanıdığımız arkadaşlarımızı dili, ırkı, mezhebi fark etmeksizin bayram mesajı çerçevesinde gelip kendi dilleri hangi dilse, Kürtçe ise Kürtçe, Türkçe ise Türkçe, yine bu ülkede vatandaşların kullandığı herhangi bir dil olabilir. Gelip mesajlarını verebilir. Yine ortak konuştuğumuz Türkçe de sadece mesajını verebilir. Bu girişi yaptıktan sonra bir kamera var. Bakalım, tanıdıksa alayım. Evet, Sayın Eşgen Hüseyin Öz programa geldi. Ma bi xêr, şanê şima weş bo. Ma bi xêr, ma bi xêr. Hemserwêr mi erciyayê, xêr ame, roşanê to bimbarek bo. Xêr miyan de bê, roşanê şima kî bimbarek bo. Şima zaf roşana vînirê. Înşallah, înşallah. Ya çê de ca çinî bî, ez xo rê ama oda domana ha. Tamam, oda domanan ê. Ya her kes jü oda xo esta, doman nêverdanê ki ay de kay kenî, na bînî de kay kenî. Ma, mi rê jû oda qije mende, ez xo rê ama kota îta. He, he, mi fam kerdî. Yanî odayê TikTok nî, odayê keye de. Keye de ti şî odayê domanan. Ya, ya, ez şîya oda domana ya. He, nêverdanê, oda mi kî gureta, nêdanê mi. Nika ke kamera ya kerî îta pirê ewkan o. Lajê mi îta de kay keno ya, oyuncak xo, her ca de oyuncak xo yê. He, he. Çiyê key. Keko Azîz kî amo. Keko Azîz, ti xêr ama, çima ser ama. Ha, Keko Azîz Torbalî ra yeno. Ya, ya, Torbalî ra yeno. E wa bêrî cuarî jo torbeyê şeker ma rê lazim o. Jo torbeyê şeker lazim o. Keko Azîz. Keko Azîz, ha, Keko Azîz. Na şan de çike Keko Azîz roşana Keko Azîzî ew kerde. Bimbarek kerde. Evet, bimbarek kerde. Ya, ya. Peki Sayın Başkan, biz bayram barışa vesile olsun. Her zaman temennimiz odur. Hay hay. Biz bu programımızda çift dilli yaparız ama çift dil bilmeyenler tek dille, resmi dille de gelip mesaj verebilir. Tek bir ricam var arkadaşlar. Bugünkü programımız sadece barış, eşitlik, özgürlük, kardeşlik üzerinedir. Genelde de bizim yaklaşımımız odur ama yani program bayram mesajı içerir. Lütfen programı gündelik yaptığınız tartışmalardan uzaktır. Ona göre yaklaşın. Tanıdık profilleri de yukarı alırız, kısa mesajlarını verebilirler. Tabii, tabii. Kamo ke persa xo esta, wazeno ke çîyê pers kero, çîyê pê hêsîyo, çima ser. Evet. Verê diyor, persa xo ma ra vacê, qesê xo ma ra vacê. Rast e. Ay, ay. Keko Azîz ame. Keko Azîz ame. Torbalî lez ame. Ha. İzmir hızlı çalışıyor. No nêbeno. Nêbeno, nêbeno. Têne nêbeno. Vengê şima yeno, ê mi yeno şima? Ê to yeno, yeno, keko. Yeno mi? Ê rind o. No roşanê to bimbarek bo, dado. E, roşanê şima zî bimbarek bo, çimê şima xirabey nêdîne. Heme çî bo ke zerrî de şima. Nêdîne, ma gencî, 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 ma zaf roşana bî, gencî. Heme çî bi zerrî de şima bo ke raşt şiro. Berxudar bo. Akçak Hoca abi, hoş geldin. Bayramın mübarek olsun senin de. Eyvallah abi. İyi bayramlar ailene, sana, çevrene, herkese. Keko Aziz. Ha. Ê ti ewro rew nêkuna ra herhalde. Ewro tay ma de mucil bi. Ez ewro qe, ê wino. Ê mi ke ez berê rakew hewne min îno. Gerek heta saet 10 rakewî. E, tamam, tamam. 10 ra tepya, 10 ra tepya rakewî, da heta şew ra hewne min îno. E, raşt a, raşt a. Çi, vaya zaf rind ya, niya zaf rind o. To Ê mi nîya şew ra saet panc û nîm de werzena tim û tim. He. Ez şefaqê tim werzena, no 50 serr o wino. E, piyê mi kî, rahmetlî piyê mi kî henên bîya. Şandin saete new de kotêne ra, şodir saete ponc, ponc û nêm, hanî şeş nêbîyêne, hona wiştêne ra. E, tabî. Ey, vanê Xizir, vanê Xizir qismetî şefaqê keno vila, kamo ke berey rakew, hewn di bimano Xizir heqê ey dano ê bînî. O kaya biyo dano ey. Raşt a, na qesa raşt a, heya, hetê ma de kî esta. Ma het winî vat, vat, Allahu Teala tonî, Xizir Allah o yanî. E, tabî. Hetê ma de kî vatê. Berey warzo se Xizir heqê ey dano, ok rew warişto dano ey. Ya, raşt a, raşt a. Piyê mi ke rew wiştêne ra, nika dew de, keko, rew ke wişta ra, dew de rind o. Dew de kar gurê esto, mal dawar esto, çayirî estê. Ama eke ma amayme şeher, şeher de rew, yanî here hefte sonî ke rew wiştêne ra, piyê mi, ma mi ci ra hêrs bînî. Vatêne doman şonê xebetî, kar kenê, gurî kenê, hefte sonî ti wurzena ra, veng vejena, nêşkîne rakuyê. Piyê mi wiştêne ra şînê xo rê tay fêtênê. No tiya TikTok o, tiya çiçi o? E, tiya TikTok o, keko, TikTok o. Ha, no tik zor po. Neyse, TikTok. He. TikTokê ez winî hes nê, la nê TikTokî de bol ecayîb çî estê. Yanî tay çî vijenê zerre kesî qelbêna. Ya, ya. No TikTok, tiqet ke, keko Aziz, yano piyayê ke tu nas nêkena zaf tey ök meke, mucil mebi. Hani piyayê ke nas kena îne de mucil. Ya nê, nê, tiya TikTok ez qe nîya kena ju. Wexto ke mi finê ez a kena, tu nênê tay çi ahlaksizî vijênê, kes însanetê de xo ra şermay. Oo, her çi esto îta, keko Aziz. He. Azad bira, ti xêr ama, çima ser ama, iyi yayınlar demiş Azad. Heh, Nevzat, xêr ama. Dato, enkay telefon de, sosyal medya de, heme ca de ti çina bigerî aw esto. Ya, yanî ya. Ti çiyo rind bigerî, ti çiyo rind vênenî, ti çiyo pîs bigerî, ti çiyo pîs vênenî. Namê ci yo pa sanal alemda, sanal yanî zûrker û dalavêre û yanî yalan. Heme ca de ma inca inî durist miristî konca raşt estî, temîz estî, embaz membaz ma astî, ma xo rê ayno dima, ayno rê çî kenî. Yanî tay pîson biger, pîs zaf zaf î. Ya. Gore ma pîso çinî ku yanî. Ayno ma aqil de xo ra berzî. Ya. Zazacan, ti xêr ama, Musa bira, ti xêr ama, Zazacan bira, xêr ama, çima ser amê. Selam arkadaşlar. Hermiyan dev. Hermiyan dev, xêr amê. Şima mübarek. Eya, Heq razî bo, roşna şima bi mübarek bo. Zaf roşna bivînî. Berxudar bî. Berxudar bî. Şima zî bi mübarek. Şima senîn, çi est çi? Wele ma weşîya nasatî, weşîya xo derîme. Homa holî bid. Homa holî bid înşallah. Ya, Allah Allah, Allah Allah. Înşallah. Zazacan, ti senîn a, birawo delal? Çi est, çi çin o? Valla başkan, ez hol a, durum ma zî, baydarî kenî. Ê zaf rind. Ti kancî welat de ra biracan? Solan ra, Solan. Ha, Solan ra. Ey, ê rind, zaf rind. Ökê Xocî, Yilmaz Xocî ki Solxan ra bî, nîyo ki Ali Demirel? E. Ya, zaf rind, zaf rind. Sayın Musti bira, sekreterim, hoş geldin. Zazacan, ti xêr amey. Hoş bulduk Ali Başkan. Durum senin? Nasılsın? İyi misin? Bayram mübarek olsun. Ama çay vonse bîrîn, çay esta, şeker esto, kolonya esta. Vallahi gelmemiz lazım ama daha çayımız yok yani, çay içmemiz lazım. Ben sizin yerinize kaçak çay içerim, şey olmaz. Mustafa Bey, afiyet, Zazakî afiyet olsun. Zazakî. Kaçak buradan Almanya'ya gidiyor, Almanya'dan tekrar geri geliyor. Mustafa Bey, Zazakî ma qesey bikî, Zazakî. Tamam, sıkıntı çîn yo. He. Uca di akraba ma est Almanya'da. He. Ta yen Türkiye'ye, tamam mı? Cedi kaçak çay anî. He. Ma zî von kaçak çay îta şin uca tekrar geri yen, ti zon. Raşt a, raşt a. O ya, ya, raşt vana. Tabii. Mevlana, Mevlana çayı vanî. Mevlana çayı zafêrî henên o zaten. Tabii, tabii. Îta ra şono welatê bînî, welatê ecnebîya, uca ra tepîya yeno ma. Raşt vana. Gaban Hoca. He, vaci bira. Ya ti tarîxê Seyîd Riza, Pîr Seyîd Riza zanî se, ma rê tek qalî bikir. Beno, jü roca bîne ma ki qalê Seyîdê xo keme, beno, qey nêbeno, ay ewro ma va, ewro roca roşana ya, ma va He, tamam. Roşana jübînî bimbarek keme, tamam, ama rocê dina bîne ma qalê Seyîd keme, beno, qey nêbeno, zaf çîyo de rind o. Rocanê bînê kî Şêx Saîd qesey keme, beno, beno. Ali Demirel, ti hes kena nîne binivisne, ma roca musaît de derheqê Seyîd Rizayî de mucil bîme. Raşt vano bira, defê defê çîyan nîyane qesey bikeme, rind o. Raşt a, raşt a. Aslında ma her roj, nê hefte di ju programa şênê virazê. Hani ma heqeten ju moderatoro go enê karan de hakîm bo, wera ser ma hine têver nêkerdo, karê ma giran o, barê ma. Ma şênê, ma şênê. Yanî ma şênê rojê, yanî hefte kî ju saet dersanê bidê seba tarîxê xo, Şêx Saîd, Seyîd Riza. Beno. Ya, Diloglî, Diloglî ewkê, sermîyanê suka Çîlî yo ha. Sermîyanê ma no. Suka Çîlî. Diloglî Turgay o. Turgay o, ya, ya. Turgay o. Xêr ama Turgay, çima ser ama. Turgay sermîyanê suka Îzmîrî Çîlî esta. Ma teşkîlatê Îzmîr na ro. Teşkîlatê vilayetî yo suka Çîlî, sermîyanê suka Çîlî yo. Evet, Turgay bıra, hoş gelmişsin, iyi bayramlar. Evet, Çiğli ilçe teşkilat başkanımızdır. Bravo. Evet, Dezapar Çiğli ilçe başkanımız. Hayırlı olsun bra, ti xêr omî. O TikTok de tezî yo, belkî nêzano mîkrofon ya kero. O tezî ko TikTok. Mîkrofon xo pada o. Mîkrofon kay pada yo. Ya ya. Turgay, ben mîkrofonê to Işık yansıması kam o? Işık ya. Nasıl ya, boş ver keko, yazan yazsın, sen takılma aşağılara. Ali Başkan, amblem böyle mi? Parti amblemi? Şu ortadaki beyaz var ya arkadaşlar. Nevzat Kılıç'ın taşıdığı amblemdir ha. Nevzat Kılıç. Ya o bir tane böyle meşe yapraklı vardı. O sanki daha güzeldi. Ha, o bir öncekiydi. O bir öncekiydi, o kışında meşeler yaprak döker ya, biz dedik güneş her zaman var. Güneş her zaman açsın. Evet, evet. Zazacan'ın bıra belki bizim logonun tarihçesiyle ilgili istersen hemen arkadaşlar da toplanırken bir kısa bilgi verelim Zazacan bıraya. Sayın Başkan, ben de onu diyecektim tam. Evet, çünkü şey, Zazacan bıra, biz bu son kongrede logoyla ilgili biz geniş bir değerlendirme yaptık. Hem sivil toplum örgütlerimizle, aydınlarımızla ve parti meclisi kendi aramızda biz bir değerlendirme yaptık. Dedik ki yani bizim logomuz bizim tarihsel süreçlerimizle, yani tarihimizle bir bağlantısı olması önemlidir. Dolayısıyla bizim tarihteki medeniyetimizle, kültürümüzle bir bağlantı kurmamız gerekiyor. Onları sahiplenmemiz gerekiyor. Aksi takdirde başkaları sahipleniyor. Şimdi bu noktada bizim Zaza toplumunun en kadim medeniyetlerden bir tanesini Partlar zamanında kuruyor, yürütüyor. Part İmparatorluğu ve Partça'nın da Zazacayla yani çok yakın kuzen medeniyetler, kuzen diller. Dolayısıyla bizler Part İmparatorluğu, milattan önce 250 yıllarında kurulan, 400-450 yıl hüküm süren Part İmparatorluğu bizim kültürel mirasımızdır. Bu anlamda ortadaki o güneş Part güneşidir. O büyük güneş, gördüğün o yıldızlı güneş Part güneşidir. Evet. Tarihsel açıdan biz Partları sahipleniyoruz. Bizim tarihimizdir. İçerideki o Part güneşinin içerisindeki o küçük bir tane çekirdek güneş var böyle. Evet. O da Partlar yıkıldıktan sonra Partların devamı olan Sasaniler var. 400-450 yılda onlar hüküm sürüyor. O da Sasani güneşidir. Sasanilerin o dört tane oku vardır o güneşin. İşte onların her birinin birer anlamı var. Bu da işte biri sağlık, sıhhat, biri işte kültür, medeniyet, onları tanımlıyor. Dolayısıyla Partlar ve Sasaniler bizlerin kültürel mirasıdır. Biz bu anlamda Part ve Sasani kültürlerini devamı olan evlatlar olduğumuz için biz bu logoyu doğru bulduk. Kendi kültürümüze sahip çıkalım dedik. Mor renk de, yani oradaki mor rengi kastediyorum. O da Part İmparatorluğu'nun imparatorluk rengidir. Yani o medeniyetin imparatorluk rengidir. O dönemde bu renk doğada doğal olarak bulamıyorsun. Bir takım karışımlar yaparak oluşturulan çok nadir bir renk olduğu için hanedan rengidir. Yani asaleti temsil ediyor Partlarda. Dolayısıyla o rengin de hikayesi budur. Biz böylece kendimiz tarihimize, kültürümüze, logomuzla birlikte bir tarih sahip çıkalım ki sahipsiz kalırsa biliyorsunuz yani, alıp götürüyor, herkes kendine yamıyor. Hikayesi bu. Bununla ilgili de detaylı bir iki video hazırladık. Bayağı da güzel videolar hazırladık anlatan. Şey yaparız. Bir ara onları ben sizinle paylaşayım TikTok'ta. Başkanım, teşekkür ettim. Vallahi Rica ederim. bilmiyordum ama aydınlanmış oldum. Evet. İyi akşamlar Ali Başkan, Hüseyin Başkan. O, ti xêr ama, çima ser ama, sermiyon. Îda şima bimbarek bo. Heq razî bo. Îda to kî bimbarek bo. Heq razî bo. Ti kî îdanê zafan bibîne. Heq razî bo. Lew nan çimanê to ra, sermiyon. Ali Başkan, senênî Ali Başkan? Ez senî vînenê, rind aseno. O, on numara, ti rindek a Ya, ya, zaf, kravatê to, zaf qatê xo ser to ama. Zaf rind o, başkan. Maşallah, maşallah. İnşallah. Nezer vato. He, nezerê ma Heq puç nezer vato. Heq nezer mekero. Heq nezer to ra dûr bero. Nezerê ma, nezerê ma puç vato. Ma aspîrînê Roşan ma hocam, hoş geldin. Ya, rind ê. Ha, Roşan Hoca, uzun zamandır görüşemiyordum. Bêro cor, xoce, bê, bê. Roşan Hoca Altında bir de Sedat var, o da çok değerli bir arkadaş. He, Roşan Hocam zaten geliyor. Kamera atmış. Hocam Piyagi nas gelin bir şey. Piyagi nas diken mecir başkan. He, zano, zano. Ya, ya. Roşan Osman, xêr, Roşan Osman, bimbarek bo. Roşan Xêr ama, çima ser ama, xoce. Roşan Hoca, ti xêr amî. Roşanê to kî bimbarek bo, roşanê zaferîna bivînîme. Berxudar be, berxudar be, sare û çima ser. Sima senîn ê, rahat ê? Sar çimê to weş. Berxudar bî, ma olo. Tu senîn, çi esti çi? Embaz, embaz Zazacan von, o ez bigî cor. Yeno cor sa ez embaz bigî cor. E, Zazacan cano, o tiya se ma bigîre, kamera berzo. Walay can o can. Yanî haq de kirdasyara yanî. Sedat, Sedat est mi? Sedat. Sedat Zaza. Sedat bira öku berzo. Sedat bira, ti kî şikîna öku berzî. İstek berzî. Ya. Sedat Deza Erzincan ra, Erzincan. E, çima ser, çima ser. Eyvallah. Aferin. Ya meymanê sine yenê boka, meymanê yê ray ra boka berey bêrê ma tay muhabbet bikin. Eğer ki tiya pencere de bî se, yani bizim ekrandaki bir kişi daha alabiliyoruz. Bu dolduğu zaman diğer arkadaşlar sırayla şeyleri Tabii, tabii. açıklar, biz değiştiririz. Bazı arkadaşlar Ben çekilirim. Wexto ki bi pir ez vijyena, çiyê nêbeno. Xal Ezîz, senîn ê Xal Ezîz? A, berxudar be Mahmud, ti zî rind ê? Allah razî bo. Sedat, hoş geldin. Ya. Hayırlı akşamlar, hayırlı bayramlar. Berê şima yena, qalê Allahî mekerê, vaje Homa ra. Zazacan, ben Erzincan'dayım ya, Sivaslıyım ama bizim köken Dersim. Ereban û Tirkan û Kirdasan lazim o ki ziwan dixumîya ra zelal kerê. Nay bizana. Xine winî bîye, winî. Nê winî nîyo, vato şima vaje ma gramerî nuşten emin kenê. Ma vaje herunda Allahî de, şima de vaje Homa. Ma Gaban, başkan ya Elî, başkan ya Xal Ezîz, gostarek, gostarek meymanî yeno. Ma başkan Gaban û başkan Elî ya, şima wes geyray. Allah şima ra razî bo, fina vaza hêrs mebo. Heq razî bo. Şima kî razî bo. Heq razî bo. Sedat, ti xêr ama, çima ser ama, bira zonê ma ki nêzana, ma şaneme Tirkî, ferq nêkeno. Gaban abi, ben Zazaca konuşamıyorum ya, anlayamıyorum. Hoş geldin. Hoş bulduk. Bizimkiler hani biz dili unutmuşuz yani Sivas'ta. Olur, olur, tabii. Hoş gelmişsin kardeş, Sedat kardeş. Hoş bulduk abi. Baş göz üstüne gelmişsin Sedat. Bayramın kutlu olsun. Ailenle Hayırlı bayramlar. Nice bayramlar. Hep birlikte inşallah. Biraz Zazaca konuşalım, sen de şey yaparsın artık. Yavaş yavaş konuşursun. Yok, problem değil abi, ben dinlerim yani, sıkıntı yok. Tamam. Kewra mi kî ama, kewra xêr ama, çima ser ama, xêr ve selamet. Sedat Bira, hoş gelmişsin. Roşan, hoş bulduk abi. Hoş gelmişsiniz. Hoş bulduk, başım üstü. Saygılar, hürmetler. Sedat Bira, sizi dinleyelim, mesajınızı alalım. Biraz kendinizden bahsedin. Biz yani politik bir yayın yapmayacağız ama biz siyaset insanıyız, partiyiz tabii ki. Bugün daha çok bayram, barış, kardeşlik. Biz her zaman kardeşliği savunuyoruz da bugün özel olarak. Doğrudur abi. Hayırlı bayramlar diliyorum başka. Bir şey söyleyeyim. Eyvallah. Eyvallah. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Sedat, sen şeyli misin? Mama Hatunlu musun? Abi, bizimkiler Dersim'den Sivas'a geldi. Şemkan aşireti bizim aşiret. Sivas. Ha, ben, Şemkanlısın. Ben Erzincanlıyım. Aynen, Şemkanlıyım. Şemkan. Şemkanlar şeyde var, Dersim'de var. Evet, Dersim, Ovacık, Pertek. Var, var. Evet, evet, ya var, o var. Şeyde de Gerger'de Simkanlar vardı. Bizim köye bir zamanlar gelmişlerdi. Acaba onlar aynı mıdır? Yani Simkan bir Roşan hocam, Gerger'de Kureyşan aşireti mensupları da var Gerger'de. Evet, evet. Orada hatta o Gerger aslında komşularım da var yani şu anda da. Ama orijinal Zazaca konuşuyorlar. Yani hiç asimile yok Zaza. Asimilasyon yok yani. Zaf rind. Zaf rind. Ya o Gerger, bir de o Palo, Dersim, bu bölgelerden çok göç edilmiş. Yani mesela Gerger'den hemen hemen bütün Zaza coğrafyasında köyler kurulmuş. Yani Gerger'den göç edip oralara yerleşen. Evet. Mesela o Gökdere, o taraflar çoğu bizim akrabadır, amca çocuklarımızdır. Gerger'den oraya göç etmişler. Evet. Biz isterseniz bir şu İzmir'deki faaliyetlerimizden bir böyle genel bir bilgilendirme yapalım. Hazır bir arkadaşlar da derli toplu burada denk geldik. Ne dersin Ali Demirel? Başkan, ona bir değinin, arkadaşlar, bir de yayın paylaşın. Evet. Çünkü biz sık sık yayın açmıyoruz. O sebeple yayını paylaşın, beğenin ki diğer vatandaşlarımıza da bildirimler gitsin. Evet, öyle. Evet. Evet. Şimdi Özür diliyorum, bir araya gireceğim de. Tabii, tabii, buyurun. Roşan hocama bir bilgi amaçlı. Gaban Başkanım da belki şey olur. Buyurun. Mesela Dersim'de bir aşiret var. Yusufanlılar. Evet. Çok kalabalık da aslında. Yusufanlılar da Palu'dan gitme. Tam tersi olmuş. Şimdi genelde Dersim'den güneye doğru dağılmışlar diyorsun. Evet. güneye doğru göç varken onlar kuzeye doğru gitmiş. Yusufanlılar. Doğru. Hatta Dersim'i de ben çok iyi bilirim. Kureyşanlardan sonra en kalabalık aile. Doğrudur. Bira, bak, bir ek yapayım sana. İlyas, Munzur Üniversitesi, Zülfü Selcan hocamızdan sonra Zaza Dil Bölüm Başkanı İlyas hocamız Yusufan aşiretinden, Palu'dan gelmedir. Doğru. Doğru. Evet, evet, aynı. Şu bir İzmir'de uzun süredir bir çalışmalarımız vardı. Arkadaşlar, kusura bakmayın, misafirlerim geldi. Heya, çiman ser keko. Hadê xatir de sima. Hadi. Homa sima ra qayîl bo. Zaf selam bikin. Aleyküm selam. Çiman ser, çiman ser Roşan abi, çiman ser. İzmir'de uzun süredir çalışmalarımız vardı. Biz İzmir'de de hem il teşkilatını hem de merkez ilçe Çiğli ilçe teşkilatını kurulumunu yaptık. Üç dört gün oldu galiba. Üç dört gün önce de Yargıtay, bu süreçleri tabii bildiğiniz gibi sivil toplumlar, valilik, kaymakamlık, işte oradan Yargıtay'a gidiyor. Bir sürü prosedürü var. Yargıtay tarafından da onaylandı. Biz şu an resmi olarak il ve ilçe teşkilatlarını kurduk. Yerimizi tuttuk, bir paylaşıyoruz ara ara, belki görmüşsünüzdür. Yakında da aşağı yukarı nisan sonu gibi de bir büyük bir açılış, kitlesel bir açılış yapacağız İzmir'de. İzmir Zaza nüfusunun yoğun olduğu şehirlerden biridir. Kitlesel bir açılış da yapacağız. Biz faaliyetlerimize başladık. Bu süre içerisinde bazı eksiklerimiz var. Var. İşte tabela siparişi verdik. Onun gelmesi sürüyor, haftalar sürüyor. Hemen gelmiyor. İşte mobilya siparişi verdik. Bir kısmı geldi, bir kısmı gelmedi. İşte bunlar tamamlandığında büyük bir açılış yapacağız. Halkımızla birlikte güzel bir il ilçe teşkilatı açılışı olacak ve devam edeceğiz İzmir'de. Yani İzmir'de hedefimiz bu yılın sonuna kadar minimum 11 ilçede örgütlenmeyi tamamlayıp yani minimum %30'unda örgütlenme tamamlanması gerekiyor her şehirde. Onu yapmaya şey yapıyoruz, hedefleniyoruz. Şu anda bu anlamda da Çiğli'den sonra da hızlı bir şekilde Menemen, Torbalı ilçelerinde örgütlenme faaliyetlerine başladık aslında. Yakında onları da haberlerini sizinle paylaşırız. Güzel bir gelişme bizim açımızdan. Biz bu hızla diğer yerlerde de örgütlenmeye çalışacağız. Yani süreç o kadar kolay olmuyor. Gerçekten zor. Prosedürü, böyle bürokratik işleri uzun oluyor bazı noktalarda. Hele biraz da muhalif bir parti olunca onun sıkıntıları oluyor. Velhasıl böyle bir süreç geçirdik İzmir'de. İzmir'de birçok sivil toplum örgütüyle bir araya geldik arkadaşlar. Özellikle Ramazan ayı içerisinde olduğumuz için genel itibariyle bu görüşmelerimiz daha çok iftar programı çerçevesinde şekillendi. Bu noktada Torbalı'da özellikle Zaza nüfusunun, Çermiklilerin, Sivereklerin yoğun yaşadığı bir bölgedir Torbalı. Oradaki Zaza halkımızla bir araya geldik. Bir iftar programında aşağı yukarı 400-500 kişinin olduğu bir iftar programında yine denk geldik. Halkımızla birlikte sohbetler ettik. Yine Roşan abinin ailesinden akrabalarının olduğu bölgeleri gezdik. Onlarla fikir alışverişinde bulunduk. İleri gelenlerle konuştuk bölgenin. Biraz bölgenin nabzını tuttuk ve orada da halkın bir talebi var. Bir an önce orada da bir parti teşkilatının oluşmasını istiyorlar. Benzer şekilde yine başka sivil toplum örgütleri vardı. İşverenler, emekçiler, onlarla bir araya geldik. Yine bir Siverekli bir işverenimiz bizim partimizin adına bir İzmir teşkilatı, il ilçe teşkilatı adına bir iftar verdi. Bizi çok onure etti. Oraya gittik, katıldık. Biraz iş dünyasını, iş dünyasının sorunlarını, iş dünyasıyla Zaza halkının işte en azından iş dünyasından bu Zaza halkının taleplerine duyarlı olan kitlelerle nasıl bir iletişim kurabileceğimizi, nasıl destek alabileceğimizi biraz bu konuları istişare ettik. İzmir'de bu anlamda gayet pozitif bir hava var. Bizim hedefimiz de İzmir'deki il binamızda şunları, şu aktiviteleri gerçekleştireceğiz. İzmir'de ciddi anlamda Zazaca noktasında çok eksikler var. Yani kültürel etkinlik anlamında çok eksikler var. Bunları aşmamız gerekiyor. Bu noktada burada bir Zaza diline, kültürüne hakim bir eğitmen arayışımız söz konusu. Parti merkezimizi çok büyük tuttuk. Büyük bir yer, 150-160 metrekare. Büyük bir salonu var. Bu salonda biz İzmir'de bir ilki başarıp büyük bir öğrenci grubuna böyle geçici değil, sürekli olacak şekilde bir Zazaca dil programı planlıyoruz. Eğitmen arayışımız devam etmekte. Bu konuda da eğer bizi dinleyen burada arkadaşlar varsa, Zaza dili kültürü anlamında bu noktada bize destek olabilecek arkadaşlar varsa bizden temasa geçsinler. Eğitmenin bazı yetkinlikleri olması gerekiyor. Çünkü uzun süreli bir program olacak bu. Benzer şekilde bizim burada tiyatro ekiplerimiz vardı. Eskiden kalma. Benim çocukluk arkadaşım bir kısmı. Zazaca tiyatro yapıyorlardı. Maalesef onlar da bayağı bir sıkıntı çekiyordu. Belediyenin onlara yer ayarlayamamak gibi işte çok böyle köy derneklerinde çok müsait olmuyorlardı. Oralarda tiyatro yapıyorlardı. O tiyatro ekiplerimizi partimizin bünyesindeki salonumuzda özgür bir şekilde anahtarlarını vereceğiz. İstedikleri zaman gidip salonunu açacak, Zazaca tiyatrosunu yapacak, yeni öğrenciler yetiştirecek. Bizim dilimizde, tiyatromuzda bu anlamda faaliyetlerini gerçekleştirebilecek. Bizim şu anda burada hani özellikle İzmir'de bu anlamda ciddi eksiklikler var. İstanbul bu konuda daha başarılı bir ildi. Orada Zaza derneklerinin, özellikle Taksim, İstanbul'daki Zaza Derneğimiz Hıdır Hoca'nın, Mustafa Hoca'nın şeyini yürüttüğü, başkanlığını yürüttüğü derneğimizde güzel faaliyetler vardı. Ama İzmir'de eksiklikler çok. Bu anlamda biz de hani belki bu noktada en azından dil eğitimi ve tiyatro, Zazaca tiyatro eğitimlerinin devam etmesi için bir destek sağlamayı planlıyoruz. İlk etapta durum bu. Biz açılışa buradaki çevredeki belediye başkanlarını davet edeceğiz. Ben şahsen gidip makamlarına kendilerini hem ziyaret edeceğim hem de açılışa davet edeceğim. Bu bölgedeki belediye başkanlarının çoğu Zaza arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani özellikle Çiğli bir Zaza şeyidir. Zazaların yoğun yaşadığı bir ilçe. Keza Menemen'de de öyle. Burada Zaza halkının oyuyla seçilen insanlar var. Dolayısıyla bunlar da artık Zaza halkına sırtını dönemezler, kulaklarını, gözlerini kapatamazlar. Zaza halkının artık oylarına talip olanlar bundan sonra Zaza halkına da hizmet edecekler. Bu noktada onların üzerindeki baskıyı arttıracağız. Toplumumuzun diline, kültürüne, sosyal yaşamına, inançlarına yatırım yapmalarını, en azından bu noktada toplumumuzun taleplerine kulak vermeleri noktasında onları da biraz zorlayacağız. Eyvallah. Sayın Başkan, bir de Torbalı'da değerlerimizin mezarlarını ziyaret ettik bu arada. Evet, tabii. Onu ekleyeyim. Başka bir şey eklemeyeceğim. Çünkü özeti koydunuz. Diğer alanlarla ilgili sorular gelirse cevap veririz. Zazacan, ti xêr ame. Sey namê xo can, ti xêr ame. Zazacan, xêr ama. Çima ser ama. Xêr mendî, çimun ser, roşanê şima pîyorûn mibarek. Roşanê to kî bimbarek bo, roşanê zaferîna bivîne. Mibarek, biraz, biraz can. Eyvallah, Allah razı. İki değerli başkanımız nezdinde bizi dinleyen bütün arkadaşlarımıza. Bayramınız kutlu olsun. Sağ ol. Senin de bayramın kutlu olsun. Zaf roşana vînî. Zaf roşana vînî. Ha. Bin darê azgîler de, darê loqber de. Amin. Amin. Zazacan. Allah. İnşallah. Yani biz takip ediyoruz tabii ki. Hüseyin Başkanımız olan biteni şimdiye kadar özetledi. Biz de takip ediyoruz sosyal medyadan, paylaşımlardan. Gerçekten gurur duyduk. İzmir'de çok güzel çalışmalar var. Ben İzmir'deki açılan teşkilatın videosunu izlemiştim. Çok da güzel bir yer tutmuşsunuz. Hüseyin Başkan matkabı eline almıştı, çalışıyordu valla. Helal olsun. Mecbur, ne yapalım? Gerekirse montaj yapıyoruz, gerekirse paspas yapıyoruz. Evet. Hepsini yapıyoruz. Maşallah. Bizim kendi, yani biz burada kendi evimizdir. Yani biz her şeyi yaparız, hiç sorun değil. Tabii, tabii. Yani İzmir'de bir evimiz daha oldu. Eyvallah. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun, iyi ki varsınız. Sağ olun. İyi ki siz de varsınız. Ben de emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Yani o teşkilatın ayağa kalkması, kurulması, maddi manevi bir sürü noktada bize destek olan bütün Zaza dostlara, Zazalarla dayanışma gösteren dostlara, bütün camiamıza ben de çok teşekkür ediyorum. O öyle bir kişinin, iki kişinin işi değil, bir ekip işidir. Bir toplumumuzun işidir. Dolayısıyla ben bizim toplumumuza kendine sahip çıktığı için teşekkür ediyorum. İnşallah aynı şekilde her yerde, kimin olduğunun hiç önemi yok. Bizim Zaza değerleri üzerine nerede bir taş üstüne taş koyan varsa herkes amasız, koşulsuz, fakatsız destek olmalıdır arkadaşlar. Ben de Zazacan'ın bu güzel temennileri ve güzel sözleri için teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Vallahi onure ettin bizi. Teşekkür ederiz. Estağfurullah, biz olanı söyledik. Az bile söylemişiz. Biz teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Eyvallah. Sağ ol.